Philip is en Diener von Gott, wo an Jesus gegloobt hat. Eener vom Herrgott seine Engel saat fer de Philip: Mach dich fertich un geh nom Sied, dorrich de Wech, wo von Jerusalem geht bis Afrika. Philip hat sich fertich gemacht un is fottgang. Iwer em Wech hat er en Kassierer aangetroff, wo von en Land waar von de Afrika, wo zurick noh sein Land am Reese waar. Im Rickwech hat er uf em Waan gehockt un hat en Buch gelest vom Profeet Isaias. Do saat de Heiliche Geist fer de Philip: Geh bis dicht an de Waan un geh mit dem. Philip is gesprung bis an de Waan un hat de Mann geheert lese: Der waar wie en Schof, wo genomm wedd fer geschlacht gewe. Waar wie en Schof, wo stimmlos bleibt, wenn se sein Woll abschneide. Der hat nix gesaat. De Afrikaaner hat fer de Philip gefroot: Bitte, leh mer emol etwas aus. Von wem is de Profeet das am Spreche? Is es von dem selwer oder von sonst jemand? Do, mit dem Teel von de Schrifte, hat Philip das gut Dings von Jesus em Afrikaaner aangesaat. Wie se am Reese waare, sin se uf en Platz hinkomm, wo Wasser waar. Do hat de Aarweiter gesaat: Guck, do hie is Wasser. Mecht ich kenne net getooft gewe? Philip hat geantwort: Wenns du herzlich gloobst, gewiss kannst du getooft gewe. Un de Aarweiter saat: Jo, ich gloowe, dass Jesus em Herrgott sein Sohn is. Der hat de Waan geschickt stillhalle un Philip hat ihm dott getooft. Un Philip hat weiter das Evangelium bekannt gemacht in de annere Stette.